ri mâu hôm hăn tĭng păng ôh. Brah Yêsu ôp ma phung 12 oh mon pô aơ: Bi ma khân may, khân may ŭch plơ̆ đŏng hê? Nau hŭi trinh nơm tơm đŏng. Simôn Pêtrôs plơ̆ lah: Ơ Kôranh Brah, mbu hên lŏ tĭng đŏng? Tâm may yơh geh nau rêh n'ho ro. Phung hên hŏ chroh jêh, jêh ri gĭt năl may jêng nơm kloh bơh ma Brah Ndu. Brah Yêsu lah đŏng: Mâu di hê gâp hŏ săch jêh khân may tâm 12 nuyh oh mon, lah du huê tâm phung khân may jêng brah mhĭk. Pô ri Brah Yêsu ŭch lah ma Yuđas Iskariôt kon Simôn. Tâm 12 oh mon du huê păng yơh jêng nơm mra ƀư rlăng ma Brah Yêsu. Ri hê trinh nơm dâng nê hê răk trong tâm pe ntil nau ngơi. Ri dăn hê răk ndrel ngơi bia. Simôn Pêtrôs plơ̆ lah: Ơ Kôranh Brah, mbu hên lŏ tĭng đŏng? Tâm Kôranh Brah yơh geh nau rêh n'ho ro. Amen. Hê răk nau bu nĕk đŏng, hăn tĭng ndrel. Simon Peter answered him, Lord, to whom shall we go? You have the words of eternal life. Hê răk nau Yuăn đŏng. Simon Peter thưa rằng: Lạy Chúa, chúng tôi đi theo ai? Chúa có những lời sống đời đời. Amen. Dăn hê gŭ ndrel, đăp mpăn, hê iăt nau Brah Ndu ngơi. Ok, lăng ueh, ngơi kơt nê, kơt mĭn lăng ueh. Hê tăng jêh nau Brah Ndu ngơi, nti kah trong tâm ăn ma hê ôi aơ. Hê ngăn ngên, năng ai gĭt ta nti đŏng, du sŭt. Ri mra hê lŏng kah tay. Tâm ntŭk nây hê saơ rnôk nây, ma ƀư, tâm trong 66 ri rnôk nây, hê saơ jêh nau nây. Ma ƀư âk phung oh mon chalat Kôranh Brah. Rnôk nây lĕ, jêh ri mâm nau i khân păng tâm âk ngăn bunuyh ŭch iăt nau Brah Ndu Yêsu Krist nti. Jêh ri đŏng ma ƀư. Jêh khân păng sa kapŭng, bánh mì i Kôranh Brah ăn nê, tâm 5000 bunuyh. Lah khân uănh tâm bơh trong lơ nê, trong 1 nê, tât tâm tưng. Sa kapŭng, sa bánh mì i Kôranh. Hơm rôk đhôk, mâu hôm geh nau i, hê lah păng i kƀah i lŏ ji ngot ôh. I tâm mông nây, i tâm lĕ rngôch khân păng nây ueh ngăn. Uănh Kôranh Brah geh ƀư lir i bánh mì i dôl măng trôk i mâu gĭt trong ntŭk mra hăn. Jêh ri khân păng tâm lah ndrăng khân păng: Moh ndơ hê ăn sa phung i âk ngăn nây? Jêh tâm ngơi ndrăng phung oh mon, ăn ueh lơn phung oh mon nây, i oh mon lah ueh lơn ăn khân păng sĭt dơm Kôranh Brah. I ăn khân păng sĭt dơm. Jêh phung nây ƀaƀă lah ăn sĭt, jêh ƀaƀă lah mâu blau ôh ƀư, jêng ntŭk aơ ngai ma ƀon, i Kôranh Brah lah cha âk khân may geh ta nây? Jêh ri Kôranh Brah ăn, jêh ri khân păng lah: Ơ Kôranh Brah, ka aơ geh knŏng ka bánh mì kon se, aơ dơm pre ăn dak. Tâm ntŭk nây yơh, Kôranh Brah lah njŭn ndơ nây ma gâp. Jêh khân păng sa nây, ma ƀư, lĕ rngôch khân păng hơm ueh nti. I nau hê saơ ta nkoch bri nau nây, nau hê mra saơ âk lơn. I bôk nau hê nti nar aơ gay ma hê saơ kloh rah vah: Chalơi Kôranh Brah, mbu hê tĭng đŏng? Tâm i nau Yuăn gay lah nê: Bỏ Chúa theo ai? Tâm nau ri jêng mpôl phung chroh, tơlah chalat Kôranh Brah, mbu hê lŏ tĭng đŏng? Hê uănh tay mpôl ƀon lan Israel, chalat Kôranh Brah, jêh ri mâu geh Kôranh Brah, mâm păng jêng? Kơt rnăk sa Naômi. Ntơm păng gŭ ta ƀon ta ntŭk Yuđa, tâm n'gor Yuđa nây. Khân păng hôm jêng bu răm, rĭng ur, rĭng sai, tơlah kơt nây uănh tâm ndrôl sŭt Rut. Rnăk sa Naômi yor ma nau ji ngot ji hir, khân păng du ta ƀon Môap. Ta nây bar hê ur sai geh bar hê kon ndăm. Du bơh n'gor Yuđa hăn ta ƀon Môap nây, jêh ri tât ta nây kon bar hê ndăm nây sŏk sai sŏk ur. Ur druh ƀon ta ƀon Môap nây, jêh ri mâm ƀư, bar hê kon năm păng? Nau geh, nau tât ta nây. Hôm rêh mâu lah, mă oh rong kon nông mâu lah? Mâu hôm. Bar hê kon năm khĕt, sai păng đŏng. Sai Naômi nơh mâm păng jêng? Ăt khĕt đŏng. Jêh ri he say nau nkoch bri, ma năk sa Naômi luh du tă bơh n'gor Yuđa, tâm bu, Yuđa jêng ntŭk nây he say jêng tâm bu, bơh ma ƀon Bêtlêhem nây. Lah ri uănh nau Brah Ndu ngơi, i rblang, i động từ, cái chữ ý nghĩa là Bethlehem có nghĩa là nhà bánh. Bêtlêhem jêng jay kapŭng. Jêh ri năk sa Naômi luh du, gŭ ta ƀon Môap ưt ma lơi jay kapŭng nây. Tức là gia đình Naômi sẽ bỏ đi nhà bánh là nhà no nê. Ƀiă khân păng rnôk nây ji ngot đŏng. Ƀiă nau rêh jêng Naômi khân păng knŏng saơ ma măt. Saơ ƀon Môap nây khân păng saơ lah hơm răm. Hăn bân, du bân, ta ri geh ndơ sa, ta ri geh ndơ dŏng, ta ri mra geh nau ueh. Mâu gĭt ôh ta lơi, ntŭk geh nơm bu nau ŭn, nau geh. I ta nây năk sa Naômi mâm jêng? Sĭt mra plơ̆ du nar bơh kơi. Knŏng Naômi nơh ma srăp. Nây i ƀăn păng Rut. Tât bu kuăl ôh Naômi, Naômi jêng bu nau moh păng nơm bu du huê bu ur ueh uĭn, là một người đàn bà ngọt ngào, cuối cùng là không còn cái gì hết. Jêh ri yơh he say nar aơ nau nti oh nô oh nô. Chalơi Kôranh Brah, mbu he tĭng đŏng? Bỏ Chúa, chúng ta sẽ theo ai? Ri yơh tâm mông a he tin ndrel, phung ƀon lan Israel nôk nây tĭng Kôranh Brah âk ngăn. Âk ngăn, mâu knŏng 100 bunuyh dơm. Tơ tâo i nây 5000 bunuyh, he say, i gâl nguay ta. Sau cùng phung oh mon chalơi Kôranh Brah. Tại sao môn đồ bỏ Chúa? Lý do gì? Kơt ri say tâm trŏ 60 moh nau geh ta nây. Geh âk phung oh mon iăt păng jêh ri lah. Nau ngơi aơ mâm ƀư, nơih mâu lah jêr? Nau ngơi aơ jêr ngăn, mbu dơi gĭt rvăng? Đó là lý do nhiều người theo Chúa sẽ bỏ Ngài. Âk phung tĭng Kôranh Brah, geh âk bunuyh, păng mâu lah ôh jêng bu geh đê̆ bunuyh. Geh âk bunuyh ta nây, geh âk phung oh mon iăt păng. Jêh ri nau khân păng say ta aơ. Yor ri nau aơ jêr ngăn may. I năng Kôranh Brah dê, i lir, i bánh mì nây. Mâm ƀư đê̆ bunuyh lah? Âk ngăn, rvăn rvăn bunuyh. Văch ma Kôranh Brah. Tât i Kôranh Brah dê nti, i nau tĭng Kôranh Brah nây jêr ngăn. Mâu dơi vât. Ay ma ƀon u hay lah, mâu dơi săng. Jêh ri mâm ƀư? Âk phung oh mon nây ŭch iăt, âk bunuyh iăt jêh ri nau ngơi Kôranh Brah nây jêr ngăn. Oh nô oh nô, nây yơh jêng he saơ nau rêh jêng phung chroh tĭng Kôranh Brah mâu geh nơih. Chroh ma Kôranh Brah mâm ƀư? Chroh jêr mâu lah nơih? Lah chroh nây he lah kơ mĭn lah oh nô lah chroh nơih dơm mê. Kơ he bŭn đao lơi. Lah tĭng nôk Kôranh Brah ri mâm ƀư, nơih mâu lah jêr? Jêr ngăn. Nau Kôranh Brah tơ lah. Iăt nau Kôranh Brah a jêr ngăn. Iăt nau Brah ngơi nti aơ jêr ngăn nau gĭt rvăng. Chúng ta thấy ở đây có nhiều môn đồ nghe Ngài thì nói rằng lời này thật khó, ai nghe được? Lời này thật khó, ai nghe được? Đây là cái sự cản trở đời sống họ để mà theo Chúa, tiếp tục theo. Aơ jêng nau nking tâm khân păng, nau nking nây khân păng mâu hôm lăp srôih tĭng Kôranh Brah, chroh ma Kôranh Brah đŏng ôh. He lah păng jêng nau nking jêr chroh nơh mê. Mâu dơi rêh jêng tĭng vay săk ŭch. He lah păng sa i păng. Mâu ndơ, he lah păng jêr jêt nau chroh nơh mê. Bu vay lah kơt ri. Oh nô oh nô, he saơ nau he chroh jêng nau tĭng nôk Kôranh Brah jêng. Jêh nây, geh âk phung oh mon păng mâm ƀư? Plơ̆ rŭch, mâu hôm hăn tĭng păng. Nây yơh jêng i nau nking. Yor lah khân păng tăng nau Kôranh Brah nti nây jêr ngăn. Tâm trŏ 66 jêh i sông sa nây. Geh âk phung oh mon nây plơ̆ mâu hôm lŏ tĭng Kôranh Brah đŏng. Mâm he saơ nau a? He saơ nau aơ jêng kơt ra oh nô. Dôl mông he lah, lah mâu hôm tĭng Kôranh Brah mbu he lŏ tĭng đŏng?